Iha ema balu mós konfunde. Tanba sá mak Brigadeiru Jenerál, Sua Exelénsia Señór Falur mak oferese ida-ne'e mai ha'u. Ha'u sente hanesan, ha'u hanesan Lúcifer. Sempre ganggu sira-nia be. Atividade balu. Tanba sá. Jadi pokoknya dehan ha'u mosu mai ne'e só para ganggu de'it sira-nia moris. Hamutuk fali ho ha'u Celes ba edisaun ohin. Espera katak ita-boot sira hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak, hafoin ita ultrapasa fulan tolu estadu emerjénsia. Sin. Kuaze fulan tolu, fulan haat ita la hasoru malu. Fulan haat. To'o malu. Fulan haat. Fulan haat. Oh, fulan tolu. Lima no? Lima, lima, bukan salah. Oke. Ne'ebé espera katak maluk sira hotu iha kondisaun di'ak, nune'e bele hala'o ida-idak nia atividade loroloron nian. Edisaun ohin iha ha'u-nia sorin belun Ary Bargon. Yeah, stabil. Ha'u di'ak katak kahur. Ha'u mak sempre mosu iha maun Celes nia channel ida. Kita enjoy, eh. Maibé ba edisaun ohin espesiál tebes, haree de'it ida iha ami-nia rona oin ne'e tanba saida mak ha'u bele tau iha oin, ya. Hafoin belun Ary Bargon hetan apresiasaun husi Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek. Ita buka hatene took ita tanba sá mak nia ema sivíl ida hetan apresiasaun husi Forsa Armada. Foin-sa'e oan ida. Ne'ebé tanba sá mak nia bele hetan. Agora nia iha ha'u-nia sorin nia sei esplika mai ita hotu motivu saida. I razaun saida mak nia bele hetan apresiasaun husi Brigadeiru Jenerál Falur Rate Laek. Belun Ary. Oke. Tanba saida? Obrigadu ba tempu. Tempu ne'e ba, ha'u dehan obrigadu. Olá. Obrigadu ba tempu. Primeiru, ha'u simu informasaun husi Facebook. Chatting husi ekipa gabinete Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál nian. Wainhira informasaun hato'o mai ha'u katak ha'u hetan konvite ofisiál husi Fatuhada. Ha'u sente hanesan, loos sala. Loos sala. Ha'u ta'uk atu temi sala. Ha'u sente hanesan kontente ho ta'uk. Orgullu boot ida. Orgullu. Mas dala ruma ta'uk, tanba derrepente husi be Fatuhada, kuartél jerál Fatuhada mak telefone. Líder másimu militár nian. Vise-Xefe Estadu. Entaun, ha'u husu pergunta ida ba sarjentu karik, maun sarjentu ida. Ida kontaktu ba ne'e? Sin. Maun be, ha'u prontu no agradese tebes ba konvite. Maibé bele hatene ka ne'e asuntu ruma kona-ba saida, tanba ha'u ta'uk hela. Hatene to, akontesimentu fulan hira liubá, ya, falsu ne'e. Jenerál, Sua Exelénsia Avó Lere investiga. Ema balun, Ema balun, ne'ebé entaun ha'u ta'uk hela. Ta'uk, ita-boot ta'uk foin ne'e. Maibé ha'u hanoin, hanoin, ha'u durante ne'e ha'u luba di'ak de'it. Entaun ha'u fiar katak ne'e ba área di'ak ida. Ha'u husu pergunta ba maun husi gabinete Vise-Xefe Estadu nian, maun hatete katak parese relasaun ho arte. Arte ne'ebé ha'u iha. Oke. Entaun ha'u kontente. Dehan hein loron ida sei konfirma fali, entaun horiseik simu duni informasaun katak tuku 2 ha'u sei hakat ba Fatuhada. Loloos ne'e, Sua Exelénsia mak sei hakat ba ha'u-nia uma. Ui. Ha'u rona ida-ne'e ha'u sente hanesan onra boot ona. Onra boot ida. Komu la hatene uma? Komu la hatene uma, i depois okupadu ho servisu militár nian. Entaun, ha'u mak hakat ba iha fatin ida ne'ebé ke militár nian. Iha Fatuhada. Wainhira to'o iha ne'ebá, ha'u foin fiar an loloos katak ha'u to'o ona mai. Katak ha'u sei hasoru malu duni ona ho Sua Exelénsia. Wainhira simu tiha husi parte gabinete ninian, lori ha'u sa'e ba to'o iha. Ha'u esplika klaru. Sin, sin. So, momentu sa'e motór, ne'e ha'u la konta. Ha'u, i wainhira to'o ne'e leten, iha ne'ebá sei simu uluk ho hand sanitizer. Fase. Fase liman. Ah, ne'e lalika konta karik. Durasi. Oh, ami konversa uitoan, mezmu iha ne'ebá asai malirin, mas ha'u sente kosar. Kosar, eh? Tanba foin primeira vez, eh? Foin primeira kali. Primeira vez hasoru ho lideransa ida militár nian, ita-boot sira hatene katak ema militár, ema ne'ebé ke sériu, ema ne'ebé la halimar. Agora ha'u durante ne'e gosta halimar. Ha'u wainhira to'o ne'e minutu hanesan para tama ba iha detik-detik para ha'u tama ba. Ha'u trauma wainhira loke odamatan haree ba Sua Exelénsia isin boot altura. Ha'u hakfodak tiha, depois tanba durante ne'e haree husi televizaun de'it. Iha ne'ebá fó kedas apresiasaun hodi simu ha'u ho benvindu. Ami komesa halo konversa i Sua Exelénsia nia, wainhira ha'u foin kumprimenta, Sua Exelénsia husu dehan, ha'u labele bolu Sua Exelénsia. Bolu baibain de'it. Ema ha'u iha ne'e laran ha'u hanoin kedas, oi, signifika katak líder ida-ne'e ema di'ak. Ema di'ak tebetebes, gosta akar pela leso joven sira. Oke, iha ne'ebá mensajen importante saida mak ita-boot hetan husi momentu ne'ebá, liuliu relasiona ho ita-boot nia be kreatividade. Mensajen maka atu dehan kontinua nafatin, labele para, tanba ida-ne'e kapás atu motiva mós ema seluk, nune'e bele loke dalan ba oin iha futuru mai, iha parte rua, komedi ho arte, ba eskultór. Eskultór nian. Entaun, iha ne'ebá ami konversa kuaze besik oras ida, akompaña ho militár balu iha ne'ebá. Konversa iha ne'ebá, ko'alia kona-ba de'it hanesan ohin ha'u dehan. Ba talentu ne'ebé iha, i iha ne'ebá hanesan konten balu maun nian iha karik, iha ne'ebá entrevista ha'u, husu hanu'usá mak ha'u bele halo estátua, husu komedi ha'u hahú bainhira, iha momentu ida-ne'e mós hanesan ne'e. Sua Exelénsia Brigadeiru Jenerál husu ha'u kona-ba ha'u-nia prosesu, eh? Prosesu halo estátua ne'e, ha'u husi ne'ebé, oinsá mak estuda, bele halo, oinsá mak bele sai ema be kómiku, eh, komedian. Ya. I depois Sua Exelénsia hatete katak sempre akompaña ha'u-nia vídeo sira. Wainhira. Signifika bele mós nonton ha'u-nia be vídeo ho be halo konten, parese, ho Ary Bargon ne'e. Parese. Ne'e mak, tanba ne'e mak bele hatene. Ita mós pernah halo beibeik ona vídeo i viewers mós agora barak, entaun bele-bele ita-nia Brigadeiru Jenerál Señór Falur mós akompaña. Ne'e, ida-ne'e hanesan motivasaun ida ba foin-sa'e sira hotu. I la'ós belun Ary Bargon de'it, belun sira seluk. Karik iha kreatividade, bele nafatin kontinua dezenvolve ba. Ba sira seluk ne'ebé seidauk bele aprende nafatin. Labele hanoin mak ida hatun ema ne'e. Sin. Iha ne'ebá ha'u konsege lee informasaun balun husi Brigadeiru hateten dehan nia kontente tebes tanba ho kreatividade juventude ne'ebé iha. I tanba ne'e nia hakarak fó apresiasaun ba juventude sira ne'ebé iha kreatividade. I hodi ne'e saida mak ita-boot sente? Iha ne'ebá ha'u foin sente katak, afinál, iha duni atensaun husi ema balun, eh? Durante ema balun, ne'ebé durante tinan lala'ok, ya, husi be, hanesan kómiku ou arte ne'e, iha duni atensaun husi ema balun. Sin, atensaun husi ema balun, ema lubuk, ou bele dehan katak ema barak mós. Mezmu ke iha ema balun, uitoan ne'ebé ke la gosta, eh? La aseita, la apoiu, desfama. Ne'ebé, lei, lei desfama, difamasaun, sami, difama. Di'ak liu. Ha'u mós sei ne'e la. Di'ak liu tan. Oke, tuir loos ne'e, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura i Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, no mós iha parte kompetente seluk ne'ebé nia servisu haree liu ba joven nia be atividade loos, pero tuir loos, Parte sira-ne'e? Ah, parte sira-ne'e mak bele fó apresiasaun ba ita. I tanba sá mak ida-ne'e forsa. Ok, ha'u sei esplika. Ida-ne'e forsa. Ya. Hanesan ne'e, loos duni, iha ema balu mós konfunde. Tanba sá mak Brigadeiru Jenerál, Sua Exelénsia Señór Falur mak oferese ida-ne'e mai ha'u. Nia relasaun ne'e hanesan ne'e. Balu dehan katak hanesan veteranu sira mak simu fali. Bele mós dala ruma ita-boot bele sai hanesan erói ba foin-sa'e sira. Ya, ha'u sei esplika. Ya, parte arte nian. Ya, ne'e hanesan ne'e. Tanba iha tempu uluk ita-nia luta-na'in sira luta ba Timor ukun-an. Luta atu lori Timor ida-ne'e ba moris di'ak. Mezmu luta ho terus. Katak fakar raan. To'o balu lakon vida. Mas tempu agora, jerasaun foun ba ita-nian, joven balu luta. Luta la'ós kaer kilat atu funu, atu fakar raan tan, lae. Luta ba moris di'ak, luta ba Timor nia naran di'ak, luta atu dezenvolve mós, kontribui tuan ba rai ida-ne'e. Atu hatudu ba mundu, nasaun seluk katak joven Timor mós mezmu bele, foin ukun-an katak, maibé bele hamosu ona kriatividade oioin, la presiza husi nasaun seluk mak mai hanorin ka mai halo iha ita-nia rai, maibé ita rasik mak halo. Ne'e luta ida jerasaun foun nian. Liafuan ida-ne'e, tanba ne'e mak iha duni relasaun ho sá? Kona-ba luta rezisténsia ho luta luta foin-sa'e nian. Sin. Liafuan ida-ne'e, ha'u sei ita-boot ko'alia duni, ha'u la fiar. Ha'u la fiar tanba. Oh. Tanba sá mak forsa mak bele fó apresiasaun ida-ne'e. Sin. Tanba ikus mai tanba kaer luta. Luta foin-sa'e nian ne'e? Sin. La hanesan ho luta kaer kilat. Kaer kilat hodi fakar raan ba Timor ida-ne'e hamriik. Se ne'ebé uluk la luta, mas ohin loron ita la luta. Ah, ita la luta. Ok. Ne'ebé ikus mai ha'u fiar duni saida mak nia hetan liuhusi hanesan São Tomé. Haree ho matan. Haree ho matan foin bele fiar. Maibé la buat ida, ida-ne'e mak susesu ne'ebé durante ne'e belun harii, esforsu, luta, ikus mai hetan duni apresiasaun husi ema balun, la'ós de'it ho osan maibé ho ida-ne'e mós, onra boot. Onra boot ida. Hanesan mós istória ida ne'e. Sin. Bele konta ba jerasaun tuirmai. Jerasaun tuirmai. Jerasaun mezmu malahan katak nian. Ha'u-nia jerasaun. Iya ka lae. Sira katak. Maibé jerasaun viziñu nian. Ok, iya. Ok, relasiona ho ida-ne'e, mensajen saida mak ita-boot sei hato'o ba maluk sira ne'ebé durante ne'e haree ita-boot ne'e hanesan matan la mosu ita-boot nia atividade ne'ebé iha. Ha'u-nia mensajen ba maluk sira, ha'u respeita. Respeita. Respeita sira ne'ebé sempre. Maibé sira la respeita ita-boot nia kriatividade ne'e. Ne'e moris normál. Tanba Timor-Leste iha demokrasia. Normál tebetebes ba ema hotu atu hato'o sira-nia Loos, loos. Sentimentu. Sira-nia lamentasaun. Se sira kontente ho ita-boot nia kriatividade, sira be aplauzu. Balun sai hasai liafuan aat. Ya. I saida mak ita-boot sei hato'o. Balu sente hanesan ha'u hanesan Lucifer ida. Sempre ganggu sira-nia be. Atividade loroloron, tanba sá. Pokoknya dehan ha'u mosu mai ne'e só para ganggu de'it sira-nia moris. Maibé haree ne'e, telefone ne'ebé ita-boot sira asesu iha imi-nia liman. Sin. Se la gosta, la presiza atu asesu. Balik nonton, eh? Se nonton, untung ba ha'u to. Kan viewers. Viewers aumenta, eh? E depois, atu loos liafuan ida ba ema, dehan pasiénsia manán buat hotu. Ikus mai bele manán duni, loos ka lae? La manán barak mós sente ne'e, ne'e de'it onra boot. Onra boot ida. Mezmu la ho osan. Ya, la ho osan. Ha'u la temi ida. I depois ha'u haree komesa horisehik mai ne'e, sira balu. Hetan apresiasaun barak ne'e. Sin. Barak fó parabéns. Iha ne'ebá komentáriu oioin. Balu sira fila diskute malu bebé. Ha'u só labele responde ida, só agradese ba hotu-hotu. I ida-ne'e ne'ebé ha'u simu husi, apresiasaun husi Sua Exelénsia Vise-Xefe Estadu, Señór Falur Rate Laek ne'e la'ós ba ha'u. La'ós ba ha'u de'it. Maibé ba juventude sira hotu, eh? Ba ita hotu. Liuliu ba ha'u-nia followers, subscriber, viewers, subscriber, likers. Likers ne'e Facebook, kan? Ba sira ne'ebé sempre akompaña, akompaña Facebook. Balu rugi pakote. Balu hetan ha'u hatete. Ei, ami-nia paket, ami-nia oan sira. Ba, ha'u atu be selu mós labele. Selu hoi ne'e de'it, eh? Ne'e, ne'ebé hanesan ne'e. Ba sira ne'ebé sempre akompaña, lakon pakote. Balu klik sala, mas kebetulan nonton duni. Agradese ba ita-boot sira hotu. Se ita-boot sira la akompaña, mak viewers la iha. Ita ne'e la simu. Loos, loos. Loos, loos, loos. Ne'ebé ita to'o iha ne'ebé de'it, ha'u kuandu la'o hetan sira, ha'u sempre hase'e ho di'ak tanba keta halo ba nia. Uma viewers sareka. Sira. Entaun ita sempre tenke hetan sira ho di'ak. Agradese ba hotu-hotu. Hatene ne'e tolu loron ida mai sei simu tan karik, ha'u hein. Dala ruma ida-ne'e hanesan faze primeiru. Faze primeiru. Keta halo iha fulan oin ou iha semana oin, Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu sei bolu tan ita-boot karik. SEFOPE, Sekretáriu Estadu Arte e Kultura sei fó apresiasaun karik. Ne'ebé maluk sira hotu, foin-sa'e sira, labele hanoin mak ida trata ema ne'e. Mari tegu karik. Hanoin mak halo ita-boot ne'ebé atividade sira. Ezemplu hanesan, se seidauk hatene, buka hatene. I se hatene ona mellora liután. Labele hanoin dehan ema seluk susesu ona, ita hein mak trata de'it. Ne'e la di'ak ne'e. Ha'u hirus. Hirus. Ha'u hirus. Tona, tona. Perdua. Ita timoroan ne'e tenke suporta. Suporta malu, iya. Uluk ita hamutuk hodi hasoru inimigu, be agora ne'e normál. Normál. Be, selalu ke sule ho André de'it ema barak la gosta. Yes. Satán Ari Bargon. Loos, loos. Oke, ne'ebé maluk haree-na'in sira hotu, suporta nafatin belun sira hotu ne'ebé iha atividade, ou iha kriatividade, ou liu iha komédia, iha arte, iha múzika, loos ka lae. Loos. Ne'ebé ida-idak ho nia dalan. Dalan, maibé ho objetivu ida de'it. Oinsá bele kria dame, loos ka lae. Liuhusi atividade sira mós bele kria dame entre juventude sira hotu, duké ita loron-loron buka malu ba buka problema, di'ak liu buka malu halo konten. Juventude, labele juventude. Labele juventude. Ne'e la di'ak. Oke, maluk sira hotu, belun Ari Bargon. Ikus tiha mensajen ba maluk sira hotu, foin-sa'e sira hotu. Atu nune'e nafatin iha espíritu, nafatin badinas, atu halo atividade ne'ebé sira iha. Mensajen husi YouTube ka, WhatsApp ka? WhatsApp ka, sira. Mensajen langsung de'it. Langsung de'it. Ha'u-nia mensajen ba maluk sira hotu. Ba ita-boot sira ne'ebé seidauk deskobre ita-boot sira-nia talentu, buka tuir to'ok. Se la hetan, bá iha matan dook. Se la hetan, bá iha matan dook, eh? Ita ema moris sempre iha ida-idak ninia kelebihan ho kelemahan. Atu dehan tan kele ida tan mós labele. Ne'e copyright ona. Ya, ne'e copyright ona. Ya, ita buka atu halo buat ne'ebé di'ak. Labele moe atu hatudu saida mak ita bele. Importante buat di'ak. Talentu konta ema-nia vida la di'ak. Ne'e labele. Ya. Halo ba buat ne'ebé ke ó bele, se la bele, husu ajuda ba ema seluk. Husu ajuda ba ema seluk. Ema sei suporta malu. I ba área estátua de, oh, mensajen de'it. Mensajen. Atu esplika ulang. Bom susesu ba ita hotu. Presiza karik, call mai, mas labele husu pulsa. Oke, belun Ari Bargon, dala ida tan, obrigadu wa'in ba ita-boot, tanba sai na hone benaka, eh. Eh, me da fule janela la bun. Maibé la'ós iha uma. Iha Linivoun restaurante. Ne'e maluk sira hotu hakarak han buat oioin, hemu kafé, han etu, mai iha Linivoun de'it. Iha Linivoun. Linivoun. Ne'e, nia, nia husik ba, depois na'in mak ko'alia. Oh, sei husu na'in, na'in sei esplika. Na'in mak esplika. Oke, maluk sira hotu, ha'u-nia dada lia badak ho belun Ari Bargon mak to'o iha ne'e de'it, Ari Bargon dala ida tan, susesu ba ita-boot. Obrigadu. Nafatin kontinua kaer nafatin ita-boot nia liman, ita-boot nia kakutak, nune'e bele mellora liután. Não, la estraga ita, mano. Nune'e bele mellora liután ita-boot nia kriatividade ne'ebé iha. Oke, maluk sira hotu, labele haluha like. Comment. Lalika share, maksudnya, comment de'it. Oh, oke. Ikus liu mak rice cooker, eh. Eh? Subscribe. Subscribe, subscribe. Oke, mak to'o iha ne'e de'it ami na'in-rua nia dada lia, espera katak ita-boot sira hotu nafatin akompaña kanál ida-ne'e, da Silva Silas no mós Ari Bargon. Ne'ebé. Oh, não, mano. Bye.